Abzuma, ãhã, taha wa'aba da wa ĩsi hã, taiwa sa'ani. Ãhã wa'aba da hã ĩsa'ẽne, te za tihâiba. Ĩmiõ, õ zô u profissão, ãhã, te asima, ãhã wa wi, ãhã da wa na. Te tihâiba, ãhã wa'aba da hã te tô ĩtẽme mo. Te tô siwi pé bada hã, wa hã ya tô tari hâimana hã. Tari hã wa'aba da dia 13, sábado, mês de agosto, 2022. Ãne wa nasu. Abzuma, wasima, warã u. Mreme zé hã, mreme. Waro marĩ hã ãne, ipto mori. Te waihu'u. Numi kura hã duré ãne. Ura wa me ai. Si pare ke. Ni mo si hã. Ai, hã pari ahâ mono. Wa hã pari õ di marĩ. Rari sui, rari ta karo wa irbe wa. Ga sup soi u, oi ba. Sabon ta. Rari su. Rari padura. Si suma onyene wa su. Mai wa inwe wa. Ma rowẽ di ãne. Za, hã? Mare di, mare di. Hã? Si dai mi romri wa wa nozâ hã wẽ re di. Wa romri wa hã bubu na sa. Sai di hã pau kabi di. Me bin na to pese. Wai, mai sai wairi hã ta ta. Wa rosu. Mai sai wa bire. Ui de na ĩma de ore ta ta. Ĩsi wani ta. Sorok ta. Ta wani hati bâ. Ta. Sina sotõ wawa. Ta. Dai abi wa pas. Wa Pepsi ya ana tua ini. Na pranda tango. Wa, si zui le. Desce, tá? Sai, toma! Buena, Victor! Otta, poi ti sere da sota moni wa. Ira tiwa sitewa nare batisa. Basi me. Nare tu me sare zebre. Wa pu ere ti are wa. Wa pu ere ti are wa. Uba, ai, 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 mama, te wai uba, de hã sa te u tabini hã si tu hiti, sô wa. Tamas me zori watobro. Tô sima do, hã? Sete a, sete a, Tá, tô indo watobro, ué. Tá, muito mal, pipu na. Ni, ta sere. Mas não usou, ta sere. Mas não usou, sim. Tô. Até ma tô. Até ma tô. Professor, né? Tá, tá, tá. Ma tô, ma tô, ma tô, né? Vai parecer, babá. A pessoa da Sirita. Ai, asma papai na tô. Wa, tawamhã. Betul apa, Pak? Betul. Até madre. Hota one waire, hã, ai pre wa. E praba tô sitẽme. A sua postura. Mas não seu amor. Tô aí. Ai praba, ai praba, ĩno. Taiwa ni mara, ué, ué, wasere babo. Ani wa wete wa ni, uti hâ. Õ nherẽ wa, ĩte pepesa u, ĩre si. E wa tô, ai u. Atas wa matare, tame sa pare. Tane tô sô na bamona, ai, bã. Dá pro Manipé. Ai, bora pra arrebentou. Eita, pô. Livre, não, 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 não precisa. Ai, vare da te. E mare ata ma sai para eu, atenção, vale. Ere dore ve tamo hâptabi. Bruto de nadu anarawa. Bruto. Aku. Adu anaraku. Adu anarawa anaraku. Onera! Mutis dari unte. Três riri, mutis dari wal. Mas tu é porra. Tete mete dara wahai bisuti. Asa ya sunu, é betaso. Mani kan, ini orang udah sisi sunu. Ma tô mi hosi, ai, ari ai wara. Ma tô mi hosi sisa. Yo, yo. Ari ai wara. Ma tô mi hosi, apa yang ni, na ni, ama, ama. Tio, proxia, tio, proxita, era uma terça. Tias não é tão é vamos. Ô, pireba, tô pireba. Ô, pireba. Ô, pireba. Tira uma, tira uma, ué, tá bem. Ma dawa sudu ya tô ni momoti, não, mano, olha. Wa pudi tore hopse. Desculpa, wa. Ãne, ãne, wastawai, ãne. Aiwa, aiwa, ĩnhimirosa'rata wasi'utẽ'ẽ aba, wa wasi'utẽ'ẽ, ãne. Ãne, aimorĩ 're na te da sima te 're. Taha sina 're mo da upa. Tame sô, pô, sô. Sô wa baba wa tu mrisi wa. Basia, não se manhã, tô tá. Mano, tem essa fama, tô essa assim. Motura, tá sendo bom, não. Ai, te prani wa wisa tõ ya dura, wa mo sisi tia tõ. Mare di ni wa sa sarto tõ. Ai, te. Sô sitõrĩ wa, ĩkri me zé pri aré. Ãne, ãne. Ukra hawi. Ãne, ãne. Tuba. Maka wi, ãne, Guadalupe. Me wa no muni mene wa ide wa ya za la. Ãhã, ma ĩ'azu ni ãne. Wa ĩsisãnani u trigo, wa ĩsirui wapata wa ãne. Ĩmro norĩ, si'rana norĩ tô apâ hã tãma ma siwi ĩ'azu ãne. Wa hã suptede wa udi ãne. Wamhã tô rowẽ te te tô wa ura rute, ĩmi hã norĩ ura rute ãne. Date ãhã tãma na siwi ĩdupu. Si'rana si breni mara uto ãne. Ĩwapure hã ma sima tambo trigo hã. Atu ãne wi siwaihu uto ãne. Õ nasi tipa, si'rana si hâpani ãne. Ĩbre wẽ wa. Ãne sire. Hota. Sarata za vida, wahu te bere wapta, ibo wasi sopete on wama. Wapeze wa wato. Wasi hâimana. Watere se matazara. Iro sanatazabi. Tusena. Ubure wasi sopete uwama. Wasi sana wa morina. Ino sana tazawi. Dosena. Wahu onto wapta wama. Iro samarizabi. Na pezeha. Wapte nyore. Niwama. Niteiwadi. Sima sore wama. Tataniwa. Pesata